A sin, gun robh sinn dol a bhruidhinn mu dheidhinn an diofar sna h-amannan, an t-àm a th' againn a-nis agus an t-àm a bha sinn nar daoine. Nuair a bha sinn òg. Nuair a bha sinn òg. Dè an diofar a bhiodh tu a' faicinn ann an Uibhist a Deas? Ann an Uibhist a Deas, nuair a bha mise òg, cha robh sìon de innealan againn. Well, bha tractar againn, agus bha cliathan againn, 's bha rudan mar sin, ach bha sinn a' dèanamh a h-uile sìon le ar làmhan ann an dòigh. Spaid is shovel is a h-uile sìon eile, rud sam bith. Agus bhiodh sinn a' cur buntàta dìreach le ar làmhan. Bha, bha. Treabh. Bhiodh sinn a' treabhadh. Treabhadh. 'S e do ghrunnd a bha ag obair. Bha grunnd ag obair. Ach bhiodh sinn a' dèanamh, dè chanainn-sa ris, Cùm thusa a' dol agus bidh mise a' smaoineachadh an uair. Well, tumadh a chanadh iad ris. Bhiodh sinn a' togail. Driolaichean. Aha. Dè bh' ann? Driolaichean. Rudeigin mar sin. 'S bhiodh sinn ga thionndadh mun cuairt mar sin, agus bhiodh sinn a' cur feamainn ann agus innear ann. Agus a' cur a' bhuntàta an uair sin. Is, a bheil cuimhne agad air a' chas-chrom? Cha robh mi, tha cuimhne agam air, ach cha robh mi riamh ag obair leatha. Cha robh mise nas lugha, ach tha cuimhne agam air. Ach chunnaic mi e às dealbhan. Tha cuimhne agam air, bha e aig an taigh fad bliadhnaichean. Bha, a' chas-chrom, m' athair-san a bhiodh ag obair ann an àite far am biodh creagan agus bha sin pailteas sna h-eileanan gu h-àraid. So bhiodh iad, chan fhaca mi riamh cuideigin ag obair leatha. Chan fhaca mise. Agus chan eil mi ag iarraidh a bhith ag obair leatha. Tha mi a' smaoineachadh gur e obair trom a bh' ann. Obair trom a bh' ann. Bha m' athair-san a' gearradh a' bhonnaidh. Aha, bha, bha. Agus bhiodh creagan is fon bhàinne. Sin gus an a thug iad a' chas-chrom air. Ho, ho, ho. Seo, 's e bailtean beaga a bh' againn, bha mi ag innse dhuibh an-diugh gu, mart, caoraich, muc no dhà. Ach sin, am meadhan dhen bhliadhna, bhiodh iad ag obair sa choille cuideachd. A' gearradh lagaichean agus gan toirt a-mach leis na h-eich. Bha a h-uile sìon air a dhèanamh leis na h-eich seo. Bha, bha. Nuair a bha mise òg, chan fhaca mise tractar gus an robh mi suas ann am bliadhnaichean. Cha robh tree farmer ann idir. Cha robh, a leithid a rud ann idir. Bhiodh iad a' cur slabhraidhean mun cuairt air na lagaichean agus gan slaodadh a-mach às a' choille mar sin leis an each. Bha na h-eich cho glic. Rachadh iad a-staigh dhan choille leotha fhèin. Glic ach bha iad craicte cuideachd. Dè seòrsa craobh? Ò, craobhan spruce no craobhan giuthas no, 's e fiodh bog a' chuid as motha, yeah. Ach, dè thuirt sibh, am fear mu dheireadh? Fiodh bog. Ò, fiodh, ok. 'S e, ok. Agus fiodh cruaidh a bhiodh iad a' gearradh airson airson an stòbh. Yeah, airson connadh a' gheamhraidh. Ach 's dòcha, airson dà mhìos, bhiodh an t-iasgach ann, airson na giomaich. Sin, fad an t-samhraidh, bhiodh iad a' dèanamh feur, no cur coirce is buain a' choirce agus an eòrna, agus sin, nuair a thigeadh am foghar, gheibheadh tu an connadh airson a' gheamhraidh. Agus sin fad a' gheamhraidh, bhiodh iad a' gearradh fiodh sa choille. Aha. Lagaichean agus... Agus am biodh iad a' faighinn siùcar às na craobhan? A bhith, chan fhaca mise sin an seo riamh. Chan fhaca. 'S e rud ùr a tha sin, eh? 'S e rud ùr a th' ann, dìreach an seo. An seo, aha. Creidsinn gu robh iad a' faighinn siùcar às na sugar maples, am bonaccidae agus buzz. Creidsinn gu robh. Ach chan fhaca. An cuman. Bhiodh iad a' crochadh an cuman air. An cuman. Air, air, chan eil fhios agam, aye. Aha. Well, 's bhiodh iad a' cur spile, aha, a-staigh dhan chraobh. Aha. Ach sin, bhiodh poite mòr agus Jennifer's. Sure, yeah. Distillery, dè an t-ainm a bh' air. Distillery. Boiling it down. Ga ghoil. Yeah, ga ghoil. Ga ghoil. Sure. Ach, o, 's e obair chruaidh a bh' ann. An cupa de maple? O, chan e. Air sin, glè chruaidh, obair sa choille, bha. O, Dia, gur obair na coille cruaidh. Sna h-amannan a tha sin. Aha. A bhiodh aca sàbh mòr. Sàbh mòr. Cha robh power saws aca mar a th' aca an-diugh. Is ciamar a bhiodh iad a' toirt sin a-mach an-diugh? Is chuireadh iad a-mach le each. Each. Cur slabhraidh mun cuairt air, is cuireadh an each, obair mhòr. O, obair chruaidh. Obair mhòr. Bha na seòrsa airson a' choille. O, bha. Yeah. Bha. Well, bha sinne a' dèanamh an aon rud, bha sinne a' toirt na mònadh a-mach le, well, bha tractar againn, agus dè a' Ghàidhlig air barrow, barrow. Bhiodh sinn ga thoirt sìos a' chnoc, tha cuimhne agam aon latha agus thuit mi, agus bha barrow loma-làn, agus thuit am barrow agus bhuail e air smiogaid agam, mar sin. O, chan eil mi dol a dh'innse dhuibh na faclan a thuirt. Now, an e barrow agus cuibhle air? No. Bha aon chuibhle air. Aon chuibhle. Aha. Bhiodh barrow eile aca, agus bhiodh le duine, dà chuibhle air. Cha bhiodh cuibhle idir air. Bhiodh fear aig, ok, gach ceann dheth. Ga thoirt a-mach às. Well, nam bithinn-sa ag obair le barrow mar sin, bhithinn a' trod ris an fhear eile, bha. Bha e ceart. O, Dia, Dia.